Waama diggoona beetote shuchchetino aade dabbechinaut Kafi Televizhiinochi and gooro beda hanena un yecha giddeton hanena un giddeona toshina tookkiya gemmota Saamu'eel Qocittaane. Hanena waanno beshemmona guudoochi dane beet ubbe dubbiyenauna kateme qeejjenaocha 6nona 8nne kime phirooni moich hakkim shiiche qanno gawaatiun Kaf guude doye yaabo archite. 17,300 dambe 6nona 12,900 dambe 8nne kime doyichinao phiroon daamme minao tunoon yaabe wulleeno doono Mulugeeta Mashashi gettone. Mirata Biraanichi daakko beete. Doye yaabo hagoor gawaatiyem woraafe tiqqee 6nona 8nne kime doyichinaochi phirooni moch barbare shiiche qannena ogimo bireete. 2017 maare natoch 6nne kimona 8nne kime woraafe tiqqee phirooni moch ubbe shiiche qannoon tooccetonoone. Andin gooroch phiro ubbe dubbiyoch, ubbe phiro ichem daa'inaoch kindi'ina, ubbe qanno gi beet gooroch yeno beeto. Eb gooroch qaawim shiiche qannenaun kuphi hamo qaawihe. Ubbe phiroon gawaati beeta shenao konjo imi gawaatiyo qaawihe beet wochone taach beeto. 2017 maare natoch 6nne kimoch phiro dambede 17,335 doyichinao. Uche balla acha shimitte doye aadona phiro daamme minaone geta gabehe. Ebiena 8nne kimeno iboomon 12,907 doyichinao. Awudde balla shaashe doye aadona phiro daamme minaone. Phiroon gawaatiyem ubbe dojjechinao, beyemminao, dabbiyeminao. Diggittine quyechina ubba shiiche orientation imi daammi'ina ubbe xaawochona ingooroch dane teqetona. Yaw doyechinao ingooroch, yaw gidde'ina doye aadoch, boono qelloon qanna'ina qaawim doyecho ane qaawimmona, qaawi ane moyinaon bari'ina, boono phiroon tatona daamo qaawihe beet wochone taach beet. Doyechinao koote qihona bare shalligoch boono giyaache moch shalligichetem. Phiro ichem, iche beet gooroch, yaw, barbare woche naw, koote woche naw beemo akkiyete, doyechinao ebiche boono qelloon qiddo qaawihe. Ebi baro, bare qoodechinao, phiro tatet kaattona bi gawaati moomoch, boono heenon keyo qaawihe, dabbo, dego qaawihe. Diggittino quye beet kuxinao wotta diggittino na quyeet phiro ichemmomoch, boono beet kitaamitoch diggittinoon gawch quyo qaawiye beet wochonoch beete. Yaabe wulleeno daakkona, phiro daachecho tunemmoch, ubbi beqqim kuxo biheenon kechemmoch, ceegon beshitonim. Phiro ichemmo, yaach keemoche ti'ina, awuddoch beddahana 8nne kimenao phiro daamme minaone. Deco wuchoche, shirtoch beddahana wotta, 6nne kime doyichinao boono phiro daamme minaone. Phiro kottetoche ti'ina, ciiroch beddahana, ciinnim kuxinao bulla qaawim degoon gedo qaawiye beet wocho taach beete. Macce ibaariyona, ichet harichiyoche, boono danet iqqona, qaawim gaace imoch, boono qannoon Xalle dubbiye, Baggina Ommi xuggenaocha diiret millishe naayinao getete. Dubbiyoch waammoch diiriyemminaon daakka shimitte ballewe dambe millishe naayinao beyemmo tuno malletete. Noo shunayo Taammene Bayyanich daakko beete. Kafi guudoch dane beet maccoon ibaariyona ebiich baddaha ibaariyo ikkonomi baro baro'e gommi xephee'u miinaona wodde shuuneena'o gabaatiyoon ebgatte qiheenna'o malleteete. And wotta amoommi shuuneena'ochuna duddoone getteeti diggittine shuunoch guude daqqona koonjo geda shuune betotunommona Xalle dubbiyo bi qoodoon kechi beete. Dubbiyoch Baggina Ommi xuggeena'och giiti diire shaafiroch daneeti dubbiye inde qeejjech shaataacho Attirsi Bobe shiiti wochoona, maccoo ibaariyoona ichche harchiyoon dabbi diireeti milisheena inawaane woddoon quyeemmone yitone. Laarichee beetoommon shiicheno bi getteetoommon minaalbaat diggittino bulle mooyoye shiichi beetoo bi tunoon mag ittosh beetoocha ittosh qexoocha ariyote ittosh giyocha ariyote. Bi diggittino quyaane maccee kuxo giixo giixi anoone, goyo goyi anoone, doyo doyi anoone, taate shuuno shuuni anoone, ubbichonna mesereto gette beeto diggittinoon. Emmacho kitaamite diggittinoon quyochi biibbaddaha bi gaddit qiiccoon naadit doono Attirsee shataachi. Andoota yimeenoo shaggiti daqqoommona kitaamito quyeemmoch bii gadditi ibaariyoonoo galletitone. Eddechoon minaalbaat wodde gooroo yagito shaahii beeti gutta geejjanato noo beshete eddechi mawaaqiroon milmeloo manjit kaattona malammaleereesh. Andi gooroon maxxanim eddecho qannireesh. Biqaatoona astasaase betoommoch silxenoon daamireesh. Bi salaxxanito hegubbotta biichi melleyo shaxeeta hoogette beeton macce kuxinaon bulla ibaarita tahedderesh addaseeti niqaate hillinnoona desh beete bi ikka hiyoch bi mandaroch bi qabeloch beete macce kuxoch diggitinoon bi xiisheemmoch ta hassabo gedenane niqinnaaqoona desh tegbaarono kindito. Ebi kindite tegbaaroona axxeqaalay no macce kuxinao emirikki minnoona qamine gooroone no immeto ebaggaxamoona xugge yaabechinaon deggit dubbiye yaabechinaon galleto gaawiyo. Kitaamito wodde wofaasheenoogi ishuuraare beeti dubbiyo tunoyi besheta barbare uumiye shuuneno shuune beeto tunetoch beshi beshe bekko akkimmi gishiishe gaayona shaahe ukkenooche no xallo quye heyitone sheraalli kemaakemmi shafirono direetina'o gaawuchi dabbichi inde qeejjechino shalligichitone. Dubbiye miliishe koore kechi wulleno doono Mulaatu Bezzaabbi diggittine gatto wodde kaatte gaacecho tunoon digenoona andi direetinochi tunemmi tahoona barbare qiiceenochi woxxooch macco degoon gedon biriitone. Arche beeto ummon diggittinoyi beet mooyo wodde biishecho wodde gaacecho bi tunoche tiitona wodde gooroon maccoona taatoona kuxaanoon bi shuune beet ikke ooge mooyo bee gaatina diggittinoone. Ashi busho kashoona bi beeyemmoch baattuniyaano ummon kashechi cooxo chootuneba kashecho taaneet ubbe moochono tune gaatina diggittino ooge gaacecho bi tunoon timootiniyoona taato macco genje gooroon dubbiye daqqoona kuphe degoon geddii dubbiyo bushaarech diggittinona bushaarech dubbiyo bi tunemmoch wodde gatiyoon qoccibe yaagite. Waammocho eboommi macce degoona tooceti diire shafiro giihemmo tunoon koore kechi wulleno dhaakkoona direetina'o daggoocheno ibbaatetina'o harchiyoche wodde gaaccim iiqqoon boono danoon biriiteete. Ebicho maccoona taate aderoon quye quyeemmo noone yiteete. Andi Allah ibeebenocha. Ando ayimienocha. Qelli gaannechina'o boono qelle beshe kitaamte uumiyoch boono geddi beeti dego kuphiita dabbo qaawihe getona Saayilem dubbiye qeejjo archite. Dubbiyoch dane beet Birhaan bune uumiye wullittino ichet qelli diiddaaro keejje xuggeena'ona Oroomiye guudo tunet giye kitaamton daniim ya'on 40 miliyoonoy dambe bire woxxona gofite. Haano dubbiye taate dane mooshoche danetone daakko beete. Ya'o ya'e beetona giide shuunoona degoon geddi beet kitaamte beechina'o daggoche doono Taammiru Gebiremikaa'ellina doono Abaate Addisi daniye aaco ebiyaaf ya'iyaano bi tunoona yoochi goore magge amichina boona ashoona yaaphe toommoch magge hayboon shakkibe yagito tunoon biriiteete. Ebiye besheta aachi ya'e qayo kitaamtoch arche beet eeyona bune yeeyoon eboommono gaare gijjo gabiyoch giddiyaachemmoch tollo tunebe yagite yiteete. Birhaan bune uumiye wullittino ichet qelli diiddaare doonino doono Birhaan Lemmi bune uumiye gattoona kitaamte dicoch shuunoye daakkoona kitaamte iritoon biishoch qiiccoon geddi beechetino tunoona qoyite immechina'o galleteete. Ya'e gofiyo toococh beddit gooroch xaa'och danet dubbiye inde qeejjechino doono Amaanu'el Ayyeli eb aaco ya'e qayoche tiitona kitaamte macco tuneba dubbiyo muccebe bi yagit uumiye malleena'on wochoch ooge henecho tunoye besheta uumiye shuunech gaannechino gallaame qeejjecho tunebe yagit mooshoch kaatte bookotiyona boo galleton gidditone. Shuune daachittinon xiishoch macco geddit shuuraarocho galletet inde qeejjechino eb shuuraaron bare gatte uumiyena'och bekkiyona taatona ibaariyona dubbiye dicon boono shittiyemmoch shalligichitone. Birhaani bune uumiye wullittino ichet qelli diiddaare doonino doono Birhaanu Lemmi ibaariyona gofet daniti aachi ya'e shuuno yechet goore daggoch toocona kitaamte maccoch gaacon bi immemmoch dubbiye qeejjo gaannechinona kitaamte beechina waanjiyona shuuneto tunon pirojekte shuune shaaddiyechino doono Birraatu Woyyeesi gettitone. Ebi ya'e gofiyoch gaannechinona 40 miliyoone birewe baajeto yecheto tuneta macco geddit kuphe degoona 10 miliyoone woxxoon echiyoch hakketo tunon malletetone. Saayilem dubbiye gommona tiransporte koore kechi wulleno doono Taariku Hayil booqoodoona dubbiyoch gommi gofiyoye besheta guudo dubbiyona macconi baariyona macco waaneti beet uumiyona gallaame qeejje echeena'on wochoch konjoy mashuune beeto tunon tiijjitone. Ebicho echeti Tachibi, Ceelle Sheekkina Qejjeti eboommono daniye ya'on shaahaniyo tuni tiijjitone. Doono Taarik daakkona shuune beet xephe uumiye shuuneena'o daggoche dubbiye qeejjo geddi beet shuuraaroye daakkona macco bi geddi beet degoon kuphi bi dabbiyemmona doonjittinoon xiishiye shuuno kuphiita shuune beeto tunoon xiishitone. Daniye aachi ya'e gofiye goorooch kitaamte beechina'o xephe showe iyono tuneba xaqqe giddiyon daakka qaawimmi shuuneena'och qoodiyona boono shuuno ya'e shuuno gooroona bi toocemmoch tuniteyitone. Daniye aachi ya'o Saayilem dubbiyoch Soori Ji'oona Daabi xuggeena'oche 10 humoy dambe macce kuxina'ona eboommono Oroomiye giye guude beechina'on daniimmona dubbiyoch ikonoomi dicon deewoch ooge henecho tunoon dubbiye gommona tiransporte koore kexoche danet qiho malletehe. 2017/18 yoochi yarimmona 400 humoy dambe hektaaroy dambe budo barbare maayi yareena'ona qeriyoon woraafe goye beero archite. Beero woraafe yoochi goye uumiye shuuneena'ona 2016/17 gawaatona 2017/18 yeye goore shuuraare ikke xoobon Boongi katemocha geddite. Woraafe taate dane mooshe beeroche danetaanoch Tsiyoon Taaddele. Woraafoch goye gattona beet iiqqoon gaachona shuuneet shuunona yeeyona yeettinon diciyoye besheta budon gaache yawo dicon woraafe hille qeejjechinona goye beere wulleno doono Maasrasha Belachi biriitone. Ebno aanno beqaawe goyona 388 hektaaroye dambe budona qere yamoon beqqimona 99 kisho toociyo hakkon biriitone. Ebichitimona hagoori yoochi yarimona beshet gawaato beeto tunon malletechi ebno 358 hume hektaare budon barbare yarona uumiyoch yama gaawe daacho koboriyon biriitone. Hagoori yoochi goyo woraafocha barbare maayi yarona 400 humoye dambe budon uumiyona 17 miliyoone kuntaaloye dambe yeyo kicoch yamiyono malletetone. Ebicho goyoch 126 kuntaale showe yeyo gaacoch heechemmo tunon tiijjitone. Daakkono woraafoch kotteet leemat turufaate shuuno ejjo gabexo eeyon yeeyona haashe woddiyona daachecho tunebe womono malletetone. Woraafo goye gattoch beet iiqqoommona teknolojin diciyo budocha colle beet qaawiyaani shocon dabbo qaawim qiicena ochi gijjon goorona kice qayona shaahe iriteena'o ando goye gatte dicoch tollo tunetoch konji shuuno qaawihe itone. Hagoori mocere buchiche yarimona 20 hume hektaaroye dambe showon wodde gaacech buchicheena'ona qeriyemmo tunon doono Maasrashi shalligichitone. Gujje ministeereno Dokter Abiy Ahmed Itophiyoch beet ubbe kitaamteena'oche kaachet giixech macce kuxina'ona iyaatiyon gedditone. Gujje ministeereno boochi ibaariye he'ocha boo beshit wochona giiti iyaatiyo guudo woraafona katemeena'ochi daqqona giibe yagitone itone. Gujje ministeereno iyaatiyocha daqqi daqqona kicit giixe gatte moosheena'ona shalligeena'o showe tiqqe yameena'ona uumiye tooceena'on qannayoch deggimmina'one itone. Qiyo Itophiye haane gaacoche danetone. Shuchetino aade dabbechina'o tanachichino qannayita haaneena'o dambayito dabbitina'on shaahiyete haaneena'o giddona toshina tookka yagtota Samuel Qocitane echino aade qannayina'o dabbiyemmina'one, gallami goroo tuneba.